का वई गयो काम, निपटी गया? ओ, कई भाटा काम वई गयो कई? पाणी भरनो हाल तो, ठामड़ा माजना है, सेंतरा धोना है, हापड़ना है, घणो काम पड़्यो हाल तो ने। तो अतरी देर कई कर्यो? 11 बजी गी ने, अबे तक काम ही निपटाणो ने। ए, मूं तो हवेरी हुती थी, हुती थी ने अबे उठी, तो कई काम कोनी। नगे नी पड़ री कई, आंखा फूटी गी कई? हवेरे रोटा कर्या ने, सोरा ने हंपड़ाया ने, स्कूल मेल्या ने, मलक काम है ने, अबे सेंतरा धोना ने, पाणी भरनो ने, घणो काम है। ते यां पलंग पे बैठा बैठा बस खाली ध्यान राखो टेकड़ा टेकड़ी री। यां भी ध्यान राखणो पड़े, खेता में वई जा, रोजड़ा वई जा, ध्यान राखणो पड़े के। हमारा कुड़ा ती पाणी लाणो ने, बाल्टी फूटी गी, एक बाल्टी तो लिया जो, जावरे जा तो। ओ, जावरे जावरे जरूरत कोनी, गाम में मलक आई रा वेसवारा, लई लांगा हड़कर कंती। ओ, कई दीदू ने लई दी। देखूं, देखा, आई जा, महीनो डेढ़ महीना में तो आवेगा कदी न कदी। अरे, कई मजाक थोड़ी कर रो, पया पया मार के ना आई जागा तो लई लूं मामू। तो बोलो मत, आई जागा तो लई लूं मामू साहब। का दूध दूध वंच्यो क नी वंच्यो थोड़ो बहुत? हाँ, हवेरा में सा वणई गी ने वंच्यो है, दपरा सा उकारा री पड़ी हुए, राखी हुए, मग्गो खान पड़ी हुए। तो मारे कई मग्गो खान सा उकार दो कई? हाँ, माथो दुखी रहा, थोड़ा कड़क पत्ती उकारी दो मग्गा री। हो, उकारूं, मूं टीनका लिया हूँ थोड़ा वीणी ने, फिर उकारूं सा। हाँ, जरम बेरा पापड़ा मलिया ने साफ कर दूं मूं, फिर पाणी भरूं। मग्गो खान पी लूं, मारो माथो दुख तो बंद हो जाएगा। बाल्टी ले लो, बाल्टी। ओ बा, बाल्टी ले लो। का बाल्टी वारो आयो, देखा कई? हाँ, देख ला, नी देखा, कस्ता के दई रो। बाल्टी राख लो, बाल्टी। कैसा दई रो करे बाल्टी? हाँ, देखो ना काका, एक नंबर बाल्टी है, कट नी फूटेगा थाके। एकदम पैदा होगा तो निरा, भले देखो आराम ती। अरे पर कैसा दई रो, वताड़ सही, पया तो वताड़। अरे हिसाब ती लगे लांगा, लेणी वे तो देख लो आपरे हिसाब ती। अरे बस नाना, थू भी तो बोल, थारे कतरा में देणी, मने नी नगे कतरा मायरी बाल्टिया। अरे हगरी बखेगी, खाली एक ज मनसी या, देख लो आपरे हिसाब ती, दज्जो ज्यादा नी दो, 150 रुपया दज्जो। ओ बाप, 150 रुपया के बात वे कई? हाँ, मैं तो ला, ले जा थार बाल्टी। ना, ना, मना नी नगे कतरा में आवे बाल्टिया, तेरे के मुंडे मंगाई रखे। अरे, मैं कही दूँ तो आपे दई थोड़ी दीदा, भाई ने बात कर ला के, आपरे कतरा में देणी, कतरा में लेणी, या बताड़ो। मु तो 150 नी 60 रुपया दूँ, देणी हो तो दई दे, नी तो नी लेणी मारे तो। अरे, के 60 रुपया के बाल्टी आई री के, 150 रे 60 क्या लागे? वा तो माके नी लेणी, जा तू तो। जा, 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 नी लेणी, उबो मत रे, वेच जा, गाम में वेच जा। जो 150 रुपया दे, वने दीजे जा। अरे, अतरा भी कम थोड़ी साले यार, थोड़ा हिसाब से लगाड़ो कोनी, अतरो थोड़ी देवा। लो चलो, 120 रुपया दे जो, ज्यादा मत दीजो। मु तो 60 रुपया दे, 1 रुपयो भी ज्यादा नी दूँ। थार जमे तो दे, नी तो या वाट पड़ी। लो, थार चा पियो, थार चा ठंडी पड़ी जागा। हाँ, ला भर दे। ने ज्यादा वे तो आधो खान मग्गो अन्ने दई दे। अबे नी लेवा अड़ी मजी, देन दे अड़ी मजी, पर एक ही रुए तो दई दे अन्ने। ए नाना, सा पी ले कई, भाई जा। ला, ओकरी की वे दई दो, पी लूँ मु भी। हरमास कोनी, मंडी को पीवा नी। दई दो, आधो आधो मग्गो पी ला थोड़ी घणी। चाय तो शानदार बणी यार, एक नंबर, अदरक लाखी ने। वा नाना, पी लदी नी, जा बेटा, धंधो कर अबे जाई ने। मु भी पाणी आणी लाऊं। अरे बोलो, आपरे कतरा में लेणी? थाने बताड़ी जा, 60 रुपया में देणी वा दई दे। ना, 60 ती वत्ता नी देवा, बाल्टी मैं भी लाई राखी। मन तो नगे, वणा मेरे वारा लीधी, अतरा में लीधी, कई ज्यादा नी लीधी। बताड़ी मन तो कालेज ने। अरे, मु आपने दई दूंगा, 70 रुपया में दई दूंगा। मेरे वारा ने मैं 100 रुपया में दी दी। अरे, बात कही रो मु के अबे सा पाई आपे, तो मु दई दूं, दई जाऊंगा। कने कीजो मती, मार धंधो वगड़ेगा। हाँ, हाँ, 70 रुपया में नी, 60 रुपया में देणो, दई दे। अरे वाह, 70 क्या, 10 रुपया क्या आवे, क्या आवे। वाह, दई जा। वाह, बाल्टी आपरी, पया दो, मु लिख रो अबे। ले नाना, ये पया। मिली दी माई बाल्टी। ओ, मिली दी नी। बढ़िया आई ये बाल्टी आपड़े। मु तो 60 रोज करी तो आपे 10 रुपया वत्ता दे दा। ले बाल्टिया जावरे जावरे 100, 150 रुपया में मली री। 100 रुपया तो कम नी देता, आपड़े 30 रुपया न्यू बंसी गया। हाँ, कन्ने केणो कोनी, 100 रुपया में लीधी मेरे वारा, मैं तो न्यू झूठ बोल री थी कि अतरा में लीधी, 60 रुपया में लीधी, 60 रुपया में, 100 रुपया में लीधी। होगन खाइए तो वा मन लगे। वा, मु भी जाऊं, कुड़ा आड़ी पलटो करियो, ने रोजड़ा आया नवड़ियो ने, ते पाणी आणे भर लो ने कर लो काम। यो नानक्यो भी आई गयो, अरे रे कई सा थोड़ी बहुत। अरे बेटा आई गयो स्कूल थी जाई ने। स्कूल थी कई आई गयो, मारे बस्तो फाटी गयो है, पया दीजो तो दूसरो बस्तो लाऊंगा मु नयो। हाँ। करे अबार तो देवड़े थे ने जाई ने, ने फिर कैसा फाटी गयो अबार ती? फाट्यो कोनी, थोड़ो उधड़ी गयो, दूसरो लाऊंगा मु दूसरो। हाँ। ए नाना, अतरुक तो हिवई जागा यो, एक टांको लेवई जागा, हिवई जागा यो। का पया वगाड़े न्यू दले दले। करे सा पीरो कि नी पीरो ने फिर बाद में कटी जागा हगरी। हाँ, सा नी पीऊँ तो, मैं तो 10 रुपया तो गुल्फी खाऊँ तो माँ और गुल्फी वजाड़ रो, पंप पंप कर रो बार। करे नाना, हवेरा में तो लई गयो तो गुल्फी खावा ने, ने फिर और क्या लाऊं पे? वे तो क्या पड़िया वार्ड में पड़िया वे, मन दूसरा तो वहाँ भी तो पड़िया क्या क्या? नाना, घणो लापर बोले रे तू, घणो लापर। नी दे रेगा पैसा? अबार गहूं लई ने वेसी दूं। हाँ, दे दो, गहूं ते दे रो, एक डब्बा में गुल्फी दे रो, गहूं लई जाऊं। वे तो दे दो अड़ी रे, गहूं वेसी देगा, नगेन पड़ेगा। 10 रुपया दे दो, खाई लेगा। वो लई जाओ ने, डब्बा में पड़्या 10 रुपया। लई जाने खाया जा गुल्फी। काले मत मांग जे फिर, आको तो नी दूं, हाँ। ओ, गुल्फी मांगूंगा, गुल्फी खाऊंगा। एवं गयो गरी में गुल्फी वारो। आई ने बस्तो ही फेंकी गयो ने गुल्फी खावन नहीं गयो, घणो वाइसो वई गयो सोरू। ओ नाना सोरा है, बारह खे करे ही तो हमज पड़ी जागा तो खुद ही न करेगा ही।